আজকে তাহলে। তুমি বেটা আমারে সাইড দিলায় না। তুই বেটা পেট বেটা খাইও না। আমি তো যাইমু, তুই আমারে সাইড দেওয়া লাগব, আমি হরন মারিয়ার। তোর না সব গাড়ি নি? আমার ইয়া সরগা। ওখান টান দিলে আগুন উঠব, আগুন। খালি দিতাম, দেখি কে আগে যাইতে পারে। কোন বাদে তোরা ইয়ে করে, তুই আগে যাস না? আমি যাওয়া লাগব। আগে যাস না, খালি তুই নাটক করে। না, না, আও, দম দিলে আও। কোন বাদে তোরা কইয়ার? দিলে কিতা হইব? তুমি তো কমসে কম উবাই যে, দম না, হরন দিয়া। না, না, ইটা আমি মানতাম না, আও, লাগে বেট লাগাও। শূন্যে উড়াইব, খালি ধুমা উড়িব। শূন্যে আগুন উড়াইব। আমার গাড়ি ইলা। না, না, ইলা হইতো না, তুমি লাগে আমার লগে বেট লাগাও। কে আগে যাইতে পারে, ওইলা গাড়ি দিয়া যাইবো, গাড়ি দিয়া যাইবো। কিতা মাতো, আগে গাড়ি দিয়া যাইতে পারবো? তাইন আমার আগে যাইতা, কইতে পারো। আরে, আমি বেটারে কোন বেলা থনে কইয়ার, গাড়ি ওখান তুই আস্তে চালা, আস্তে চালা। হে সাইয়ো, ওখান তুই আগে আইছো কি আমার? কিতা হইছে ভাই? না, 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 আমি তানরে হরন দিছি, তাইন সাইড দেইন না, আমি ডাকাইয়া তান আগে আইছি, তাইন আমারে গাইলাইন। আমি গাইলাইতাম না নি? তার বেটার গাড়ি, হে তার অত ফোন। আর হইছে কিতা? এখন তাইন আমারে সাইড দেইন না তো। কে সাইড দেয় না? তাইন। কিতা হইছে ভাই? কিতা সাইড দিতাম না? আমি বেজান সাইড দিছি, বেটা আমার এই আক্কর তুলে না, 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 তোর আমি তুলমু এখন। এখন হইছে, তোমার বাড়ি, এখন তুমি খানো যাইতায়? এখন তাইন যদি আমার লগে বেট লাগাইন লাগে, আমি আরি গেলে দেখা যাইবো, দেখা যাইবো, কে কিতা করতে পারে। এখন তোমার এখান কিতা গাড়ি? আমার এখান তো R1। আর তোমার এখান কিতা? কেটিএম। হাছা নি? এখন কিতা করতায়, কিতা? এখন তুমি তাইন বেট লাগাই দিতায় নি? না, না, কান্দে। অত অত করে বুঝাই, সুন্দর হইয়া যাও। হ্যাঁ। না, না, ইতা না, ফের ফের ইয়া ফুটিছো। না, না, তান গাড়ি রে বা, তাইন যাইতে পাররা, অসুবিধা নাই। তোরা রাস্তাত গাড়িখান আস্তে চালাইলে কিতা হয়? না, না। এমনি রাস্তাত উঠিলে মানে মগ্ন হই যাইন, না কিতা? না, না, আমি আস্তে চালাও না। আর তোমার কিতা হইছে? তাইন ওখান লইয়া অনো জিও কররা আমার ওখানোর লগে দৌড়াইতা, এইখান যদি এক টান দেয়, তান এখান শূন্যে উড়িব। শূন্যে উড়িব রে তো। না, না, দম লও। এখন মাত হইলো কিতা জানো নি? না, না। তোমরা দম লও। ভাই, আগুয়াও ভাই, আগুয়াও ভাই, আগুয়াই যাই। ও, তা মানে তুমিতানোর লাগি রে বা রাস্তাত অ্যাক্সিডেন্ট ম্যাক্সিডেন্ট হয়, বুঝছো নি? তুমি তাইন আস্তে আস্তে, আস্তে আস্তে গাড়ি চালাইও। তুমি তাইন যদি আস্তে আস্তে গাড়ি চালাও না, তাহইলে মনো করো যেন আইজ যদি কুনু অ্যাক্সিডেন্ট হয়, দুর্ঘটনা হয়, তে কে ইতার দায়িত্ব নিব? ও চাচারে জিকাও রে বা, আমরা কিলা আইয়ার। ও চাচারে জিকাও, আমি বেটার লগ করতে পারি না, আগুন উঠার বেটা। হ্যাঁ। তাইন আমারে সাইড দিলা না, আমি হরন দিয়ার, আমি আগে যাইতাম, আমি যাই। দাদা দেখছো নি, দাদা দেখছো নি বা? এ আগে যাও, খরে যাও, একটু তো বাজার হতা, এর আগে নু দম যাইব কি বাড়ি? ওই, ওই। বাকি ইয়া তো আক্কর শেষ হয়ে গেল। এখন তুমি খানো যাইতায় রে বা? আমি তো বুড়া যা। আর তুমি খানো যাইতায়? আমি যাইতাম, ওই তো নীলগঞ্জ। এখন তুমি তাইন কিতা দুইজন আগে যাইতায় কিনা? দুইজন হইয়া আগে যাইতাম। কে আগে যাইতে পারে দেখ। না, না, দম লও। কে আগে যাইতো? তুমি আস্তে আস্তে যাও, অসুবিধা নাই। তুমি তাইন দম লও। এমনি সত্যি সত্যি করে না, এমনি আগে হেরে চলে তুমি সাপসি। তুমি স্লিপ খাইয়া বন্ধ হয়ে যাবে। আচ্ছা। ইনো না, ইনো দম লও। আচ্ছা, ঠিক আছে। অখন মাত হইলো কিতা জানো নি? আস্তে আস্তে গাড়ি চালাও, আস্তে আস্তে গাড়ি চালাইও, দেখো। না, না, তোমার মাতর মতলব হইলো কিতা, তুমি আমরার আগে যাইতায় কিনা? না, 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 আমি আগে আগে যাইতায় কিনা? আগে যাবার, খরে যাবার মাত নাই রে বা, আগে যাবার, খরে যাবার মাত নাই। দে, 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 তুমি দে, আমরা কইয়া দে, তুমি আস্তে আস্তে গাড়ি চালাইও। তুমি না, না, আগে যাও, খরে যাও, আমার গাড়ি রে বা কম দামি গাড়ি, তোমার দামি গাড়ি। বুঝছো নি? তুমি তাইন দুইজন দম লও, অনো দম লও। ও ওখানে ধুমা উড়াইবো, ওখানে। ওখান যাইবো আগে, ওখান, ওখান। ওখান আগে, ওখান যাইবো। যাইতে পারবো। ওখান আগে যাইবো নি? ওখান কিলা আগে যাইবো? দেখ, ওখান আগে যাইবো, গাড়ি ওখান লইয়া আমি আগে যাইবো। কিতার লাগি আগে যাইবো? কিতার লাগি আগে যাইবো, দম লও। তানে মাত হইলে বুঝে না। ও ওখান যাইবো আগে, ও ওখান। কিতার লাগি যাইবো? আও। কিতার লাগি যাইবো? ও ওখান যাইবো, আও। ও মারলে। এখন মাত হইলো কিতা জানো নি? মাত হইলো, ওখান, ওখান আগে যাইবো, ওখান। কিতার লাগি জানো নি? ওখানে ধুমা উড়ে কেন? কিতার লাগি কেন আগে যাইবো? ওখানে ধুমা উড়ে, ওখান আগে যাইবো। আর ভাই, আমি আপনাইন্তরে কইয়া দিয়ার, আমি আপনাইন্তরে কইয়া দিয়ার, প্লিজ, যুদিন গাড়ি রোডো চালাও, রোডো যদি গাড়ি চালাও, তে আস্তে আস্তে চালাইও, যাতে দুর্ঘটনা না ঘটে। আপনার গেছে হয়তো দামি গাড়ি আছে, স্পিডআলা গাড়ি আছে, যেন যুদিন আপনাইন্তে স্পিডে গাড়ি চালাইন, তা অইলে বহুত দুর্ঘটনার সম্মুখীন অইতে লাগে। যে ভালা মানুষ, তারে অ্যাক্সিডেন্ট করিয়া যাইন গিয়া, যেরা মানে স্পিডে গাড়ি চালাইন, ধুমা উড়াইয়া গাড়ি চালাইন, বুঝছো নি? অতার লাগি বারবার রিকোয়েস্ট করিয়ার, তুমি তাইন আস্তে আস্তে গাড়ি চালাইও, যাতে সারার সেফটি বাঁচাইয়া হেমলেট লাগাইও, বুঝছো নি? গতিকে আজকে ওখান আগে যাইবো, ধুমা উড়াইয়া গেল। হেমলেট লাগাইয়া গাড়ি চালাইও, সেফটি। আর গতিকে আশা করি সেরা ভিডিও লাগবো, বেশ বেশ করে শেয়ার মারিও। চলো।